Ri ăp đŏng nau dŏng, ri gâp mbơh ntơm ma he kơt nây gay ma gĭt nau hên ndrăp. Ma mbơh nau hên ndrăp, ndrăp mông nar, ndrăp n'hâm suan, ndrăp ndơ, ri gay ma ueh nar he rƀŭn. Tâm khay 6 lơ 25, ri nây dơi jêng bu nau mbơh sơm ngih Brah he. Ri ê lor ma nau mbơh sơm nây, gâp mĭn lah ăp nau ndrăp, tâm nau mui mprơ, tâm nau prăk rêl, ri tâm nau ndrŏ ndreng ngih Brah, ri gay ma ueh, gay ma he saơ tât bu năch bu ning, he ndrăp vơt năch bu ning đŏng, ngon mai ăp ntil. Ri gâp saơ ngih Brah he tơlah ngih saơ đŏng. Kon se păng iăt măng, păng kach, păng tô, dak mŭk, bút chì, ta nây ăp ngăn jêng he uănh jŭm. Mpông ngăp nhuanh he, rup khung, rup he kari, rup ba ba. Lĕ tâu i dak, i dak hĭn păng dak sơn. Ri ba khung rup nây jêh têh. Ri lĕ ndơ nây he nkra hiong. Ri gay ma ueh tâm mông nây mpông ngăp nhuanh. Ri khŏng ao khŏng ri. Ri he ăp nau prao he jêng bu mâu ru hĭ jêng bi jêng ngăn ntŭk kan ang. Mông 6 tâm ban đŏng he mông geh ôh nơh bôk năp aơ gâp mĭn lah. Lôch nau tŭn he dọn ngih Brah, ta run hội đồng. Yor ma gâp mĭn lah he hăn pâl rlưn rê khách sạn, hăn ta beach, hăn ta yôk, yôk no, ta ơi che hăn. Ri tâm mông nây gâp mĭn lah he ăn mông maak ndrel, yor lah. Nây jơm jêng ta tơm geh, he mâu ƀư ê lôch jêng, ăn mông nây, ri gay ma maak ndrel, tâm mông nây, lah so săk lăng jăn, ri he ăn mông nây maak ndrel ma ngih Brah he. Ri a đŏng program gâp ƀư nây ma lơm bơm bơm ơi, yor ma ê hŏ jêh rah vah ôh. Gâp lŏ kăp ma phung gâp gay ngih Brah ma ăp gĭt prăk rêl, chi phí tâm mông nây, rnoh ngih Brah. Ri gay ma ƀư trôk ndơ ta nây, gay ma gâp lŏ gơnh njuăl đah che, gay ma ƀư nau ma bnêk, nau Bunong, njuăl bơm bơm ơi. Ri ma ăt Kôranh Brah, he sŏt mbơh sơm nau nây. Ri yơh nau kan jêng nau ăp tâm nau mru. Ri he lĕ geh jêh nau jay he bơh kơi. Ri gâp saơ tâm 7, 8 năm aơ geh ăp tâm nau mru. Ri che oh mon, bân mon, mi ăn di, tâm ŭch kra nau mbơh sơm, ma mbơh păng. Ri tâm bân ma 60 năm. Kah gĭt nau nây, ma ngih Brah đŏng. Ri gâp tăng lah, che rơndi, oh mon, chuyên chuyên, ŭch kra ma mbơh pa đŏng. Ri ta jay đŏng, tâm 1 mông, 2 mông, lah nau ŭch păng dăp. Ri tâm nar i nây đŏng, nar pơh nar đŏng. Ri gâp mĭn lah kơt nau mru he, ăn mông, dăp nsum, maak nsum đŏng, mông nar nây gay ma geh nau sơm ma năk sa păng. Bơh kơi đŏng he, lah ăt Kôranh Brah, lah uănh nti Nau Brah Ndu Ngơi, gâp hŏ dơm dăp jêh ta kalơ nây. Ri ôi aơ jêng bu tâm ăp tât nau he kah gĭt ta run. Kah ma bu mĭ, ma gâp uănh tay nau nây ăp tât gâp geh nau kah tâm gâp ăp ngăn jêng. Ri yơn nây lah cảm động, hăn nau lah jêng nau rngot, uănh tay rup rai, ri ăp oh nô. Mâu lah dŭm mpôl tâm njuăl rôk ba ba, mâu gĭt rôk i mĭ păng. Ba ri săm joi a, mâu lah ta kri. Ri gâp mĭn lah nau nây uănh nông gay ma he tâm kah ndrel. He yơk ndrel Nau Brah Ndu Ngơi, dăn he dŭm ndrel, gâp kah tâm gâp sĭt Nau Brah Ndu Ngơi, hŏ dơm jêh, ri dăn uănh ta kalơ nây. Joseph, Samuel, du rơh, nkô̆ 1 trong 9 tât 18 lah kra. Jêh lôch khân păng nhêt sa ta Silô, Anê gŭ dâk, rnôk nây Êli, kôranh Brah dôl gŭ ta kalơ du mlâm rnơl êp ma mpông ngih Brah Yêhôva. Anê rngot tâm nuih n'hâm, tâm trôm nuih n'hâm, n'ho păng mbơh sơm, dăn ma Brah Yêhôva, n'ho măt dak măt. Păng ton lah: Kua, ơ Brah Yêhôva phung tahan, tơlah may trai uănh nau rêh ni oh mon ur may, kah gĭt, ăn ma păng lơi chuêl ôh. Jêh ri ăn ma oh mon ur may du huê kon bu klô, pô ri gâp mra nhhơr păng du bông nau rêh ma Brah Yêhôva. Jêh ri bu mâu poih bôk sŏk păng ôh. Yorlah păng mbơh sơm jŏk jŏ ngăn ta năp Brah Yêhôva, Êli kâp uănh mbung bâr păng. Păng saơ mpât mbung bâr dơm, mâu geh bunuyh tăng nau ngơi păng ôh. Yor ri Êli ntôn lah păng nhŭl ndrănh. Êli ôp păng: Ndah jŏ lĕ nhŭl ndrănh, hăn ƀư bah hom ndrănh nây bơh ay. An-ne plơ̆ lah: Mâu di ôh, ơ kôranh, gâp jêng du huê bu ur geh nau rngot rvê. Gâp mâu lĕ nhêt ndrănh, mâu lah ndơ nhêt nhŭl. Ƀiălah gâp mpơl muh măt gâp ta năp măt Brah Yêhôva. Lơi mĭn ma oh mon may jêng du huê bu ur blă blơ ôh. Yor lah ma yor nau koh keh jêh ri nau mĭn rngot rvê ăp ir tât ma gâp, ri yơh gâp luh ngơi aƀaơ. Êli plơ̆ lah: Hăn hom đăp mpăn, dăn Brah Ndu Israel dơn nau ay hŏ mbơh sơm ma păng. Păng plơ̆ lah: Dăn ma oh mon ur may geh ngăn nau nê ta năp măt may. Pô ri păng plơ̆ rŭch sŏk ndơ sông sa jêh ri muh măt păng mâu hôm lŏ geh nau rngot rvê đŏng ôh. He răk trong tơm nây. Oh nô he păng chuyển slide jêh ri gâp răk ta. Gâp răk lor trong tơm, trong Samuel du rơh, nkô̆ 1 trong 15. An-ne plơ̆ lah: Mâu di ôh, ơ kôranh, gâp jêng du huê bu ur geh nau rngot rvê, gâp mâu lĕ nhêt ndrănh, mâu lah ndơ nhêt nhŭl. Yor lah gâp tâm mpơl nuih n'hâm gâp ta năp măt Brah Yêhôva. Răk pe ntil nau ngơi, ngơi gâp. He răk nau Bu Mih đŏng. Not so, my lord, Hannah replied. I am a woman who is deeply troubled. I have not been drinking wine or beer. I was pouring out my soul to the Lord. Amen. Răk nau Yuăn đŏng. Nhưng tôi phải trước mặt Giê-hô-va. Amen. Bơh nau Yuăn, măt gâp mbơh sơm. Ơ Mbơ̆ hên Brah Ndu, mông aơ hên văch năp Kôranh Brah. Hên tăng nau mprơ tâm rnê ma Brah Ndu. Hên lŏ ăn đŏng drăp ndơ nhhơr ma Kôranh Brah. Mông aơ ơ Kôranh Brah, hên văch ta năp Mbơ̆, hên ŭch drăp iăt nau mĭn ngơi. Nau mĭn ngơi aơ jêng nau ngơi khlay ngăn. Nau mĭn ngơi aơ jêng nau ngơi rêh. Nau mĭn ngơi jêng nau ngơi nanê̆. Nau mĭn ngơi đŏng jêng nau ngơi Brah, jêng ndơ sa ma huêng bol phung kon. Pă pŭn tôr măt nau mĭn hên, ăn hên ti sŏk dơn, nhôt prăp, dơi sa kah kuah nghi tâm nau ngơi aơ. Lơi ôh hên tăng jêh ri roh, lơi ôh tăng jêh ri du, lơi ôh tăng jêh ri mpah ngai. Ăn hên nhôt prăp, ăn hên jêng du huê bu ur An-ne văch ma Kôranh Brah, tăng nau may kuăl. Mbơh sơm nhhơr Kôranh Brah tâm ti Mbơ̆, jêh lĕ tâm amoh Kon Khlay Yêsu Krist. Amen. Lah ueh dăn he gŭ.